Hambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Helu Humba. Pandede tarong ya na pulung ne Miri, malakata hamayang. Miri, mbuhang manya parong ya na pulung mu, kapipi ari kama. Amin. Ang buhangku la tam ni Miri Yehu Karitu. Na pulung na parong da la lodu nahu piti weling la buku renungan Wasiat bawana. Ambu kareuku doanya na tau nama mauku. Weling la Kaunga Hamuili kawudu 25 dalar 36 lupa na dalar 41. Dangu na papatatan da yeduyaka na dalar 36 bawana: Ka bamauk danyaka dangu bahawalan nanyaka i Nambalu. Ka nda napaihi nanyapa duna parai na papahana kundula hadang hari. Ang buhang la tam ni Miri Yehu Karitu. Ninya na panaung na mawana. Jaka tambuhang papabanjar nama penting, jaka ndia nama seriusu, tatangar ya na jam, pangia dang na acara nama tepatu. Na tau dangu wana na waktu nama pas papabanjar dang na angunda patau, pas na angunda ninya la hanang dangu ninya dala kaluangan. Nuna na rihi muda papabanjar. Ang buhang la tam ni Miri Yehu Karitu. Nyuta ta balajar weling la Abigail. Nggiki wana jaka u papabanjar na pasangan na lena dang na angda patau. Abigail na pi ma rehi nama tepatu papabanjar donya i Nabalu na lena. Nde namai tuama aya na lena la dalu hanang nanya, angu la dalu mauk nanya. Namai tuama na lena i Nabal la dalu kaluangan dang ndia mauk nanya. Abigail namai tuama papabanjar donya na lena la mbaru harudungu. I Nabal na hangatar nggarai ya na paparongu na, tapi deng ruang paham mananya nggarai na papatakana na papahana. Ang buhang la tami Miri Yehu Karitu, talanga na nyuta tamai tuama ya na angunda. Nda tatangar aya na siap atau ndia na angunda. Roku na siap ia na, yeduyaka ninya la kaluanga. Sehatu nanya dang manjak maringu nanya. Na cara na Abigail yana mahamu kata kikunya la dalu mbuhang danya pakareuku donya na angunda. Amin. Malakata hamayang. Miri, kapipi ari kama la dalu palaku manya na pulung na pambada ruang muma la lodu nahu. Amin. Takala yuh na pulung ne Miri, ambu maruang pangdu pa like, pa subscribe, dang pa biar nya la angunda. Nuna hama duna ka bata piting dumanda la pa bo baria na pulung ne Miri. Matawi Miri kana kapipita, punda bana nyuta.